Sagai nyang jeuet lôn peutrang meulalui media nyoe, taharap bék sampai keujadian lagée keujadian Bang Pon Cagée. Seumoga geutanyoe dapat takirém Al-Fatihah sigoe trôh sapo keupada Bang Pon nyang ka lheueh neunak peuteupat, neuteumanyong teuntang hal-hal nyang ka lheueh tabeujuang dilèe saban-saban. Like a Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem mulia, saleuem horeumat keupada syedara lôn banmandum bansingkôb Aceh, nyang na di luwa juga nyang na di dalam nanggroe. Saleuem meutuwah keu nyang mantong seuiman seuagama, saboh darah, saboh bansa, nyang saban tujuan seumiké, nyang saho tujuan deumi keupeuntengan rakyat Aceh khusos jih dan pada umum jih, deumi keupeuntengan dan tujuan nyang hak, tujuan nyang jroh keu ukeue. Deungon nyoe lôntuan peutrang keupada droe-droeneuh banmandum syedara lôn, buet nyang ka teuneuk peugrak untuk tanggai 26 Maret 2021, nyoe nakeuh saboh keundala, nakeuh saboh hambatan. Dihambat deungon beumacam cara untuk pergerakan rakyat murni untuk geujak peuteupat, geujak seutöt rauh, geujak teumanyong. Namun deungon beumacam cara dihambat dan dihantam deungon cara-cara nyang sadis, deungon cara-cara nyang hana göt. Jadi lôn himbau keupada syedara lôn banmandum, lôn hana mudah teupeungaruh bila memang nyoe kon murni pergerakan rakyat, kon murni tujuan nyang leubèh jroh. Uroe nyoe saboh poin nyang ka meunang bagi geutanyoe, nakeuh mereka-mereka nyoe nyang han ditém akui terhadap keubeunaran dan han ditém akui terhadap keusalahan nyang ka lheueh dilakukan terhadap geutanyoe, nyang ka lheueh ditipèe geutanyoe rakyat Aceh, han diakui. Maka lôn peugah sagai nyang jeuet lôn peutrang meulalui media nyoe, taharap bék sampai keujadian lagée keujadian Bang Pon Cagée. Seumoga geutanyoe dapat takirém Al-Fatihah sigoe trôh sapo keupada Bang Pon nyang ka lheueh neunak peuteupat, neuteumanyong teuntang hal-hal nyang ka lheueh tabeujuang dilèe saban-saban. Namun uroe nyoe lôn peugah, na hal-hal nyang sangat pelik, nyang sangat payah lôn ungkapkan. Pakon acara nyoe ditunda? Nyoe na hal-hal nyang cukup sulét. Namun nyang jeuet lôn sampaikan adalah nyoe dihambat kon kareuna seusuatu hal laén. Namun bansa lôn nyang meutuwah, lôn peugah bak droeneuh bandum nyang bahwa beuneuteupeue, bila hal nyoe dihambat deungon cara damai, maka lôn khawatirkan nyoe akan teujadi konflik baru di Aceh. Maka lôn himbau keupada peumeurintah Aceh, keupada peumangku wali adat, keupada peumimpin KPA bansigom Aceh, khusos jih peumimpin KPA pusat. Dan lôn himbau juga keupada nyang teulibat dalam peurdamaian Aceh, nyoe ureuëng droeneuh ka neuhambat saboh langkah rakyat untuk dijak teumanyong, dijak peuteuntèe, dijak peulurus hal-hal nyang meucut-cut. Jadi bék neupeusalah rakyat jika teujadi seusuatu hal di keumudian hari. Nyoe kon ancaman, hanya peuingat. Syekh Kigam juga kamoe mandum beurati jih meupeugrak nyoe deumi menyelamatkan peurdamaian, kon untuk meurusak peurdamaian. Walau neufitnah, walau ini, walau itu, segala macam neupeugah, namun nyoe adalah salah dugaan ureuëng droeneuh. Ka neujak hambat untuk menyampaikan aspirasi rakyat, dijak teumanyong, dijak peulurus persoalan-persoalan nyang hana lurus. Namun ureuëng droeneuh neusandra keumauan rakyat deungon cara nyang sangat brôk, deungon cara nyang hana göt, deungon cara nyang sangat-sangat biadab, dan cara nyang sistematis kareuna keukuasaan. Namun lôn peugah bak droe-droeneuh, hai syedara-syedara lôn banmandum, neusaba, neusaba beujroh, neusaba siat teuk, neusaba sigoe sab teuk. Tapiké langkah-langkah bijak untuk taantisipasi dan langkah nyang dilakukan oleh ureuëng-ureuëng nyang hana meutanggong jaweueb teuhadab peue nyang ka lheueh dilakukan, peumbodohan dan peunipuan teuhadab rakyat Aceh. Uroe nyoe beuneuteupeue lé droeneuh hai nyang ka lheueh neupeugét peurdamaian di Aceh. Lôn seulaku aneuëk korban, kamoe nyoe meulakée tanggong jaweueb teuhadab droe-droeneuh nyoe nyang ka lheueh neumeujanji deungon kamoe, nyang ka lheueh neukhianati peurjuangan kamoe, nyang ka lheueh neukhianati peurjuangan ureuëng syik kamoe. Maka uroe nyoe wajéb neutanggong jaweueb peue nyang ka teujadi teuhadab kamoe rakyat Aceh khusus jih dan pada umum jih. Hadirin syedara lôn banmandum, deungon nyoe kon meumakna tanggai 26 Maret 2021 han tajalankan aksi damai. Namun, tanyoe dihambat, tanyoe dicekal deungon cara sistematis, deungon cara-cara nyang hana jroh. Namun, demi menyelamatkan Teungku Syeki dan rekan-rekan banmandum, maka tapiké langkah-langkah seulanjut jih akan taduek rundéng keumbali. Mungkén insya Allah malam nyoe akan tapeugét rapat deungon komite dan akan tabeuntuk koordinator-koordinator di kabupaten kota ban sigom Aceh banmandum. Kareuna nyoe adalah murni pekerjaan rakyat, kon kepentingan kelompok. Lôn mungkén ureuëng droeneuh sedikit banyak neuteuoh dan neuteupeue. Tanpa ada kejelasan dan tanpa ada kepentingan untuk rakyat, lôn hana rôh dalam pergerakan mana pun. Maka deungon nyoe lôn peutrang bak droeneuh, bék neumeuhujat, bék neukheun nyoe neukheun jéh, neutulông sikapi seucara seksama. Kamoe teusandra, kamoe dipeulaku, kamoe dihambat, meumakna geutanyoe nyoe uroe nyoe kon teuheunti deungon hambatan-hambatan awak nyoe. Namun akan tasusôn langkah-langkah barô supaya bék teujadi konflik barô di Aceh. Ka séb kamoe nyang meurasakan keupeudihan, gadôh ureuëng syik, gadôh aneuëk, hana meupat lakoe. Jadi deungon nyoe lôn himbau keupada syedara lôn, rakan lôn banmandum, peue keuh nyang taneuk peulaku teuhadab keupeuntengan publik, keupeuntengan umat, maka resiko sangat tinggi. Cuntoh, ka lheueh takalon, tokoh-tokoh dipinah dari Aceh. Kareuna pakon? Dianggap adalah menghambat dan membocorkan rahasia-rahasia awak nyoe. Maka lôn peuingat, lôn peugah bak syedara lôn banmandum, siapkan droe, tanyoe tasiapkan droe mandum untuk tapeuteupat peukara nyoe nyang gohlom teupat dalam watée tanyoe. Neusaba sigoe sab, insya Allah mudah-mudahan bak malam nyoe kamoe komite akan meuduek meumusyawarah untuk pembentukan koordinator-koordinator di tingkat lapangan. Jadi bila nyoe juga han berhasil talakukan, maka siap-siap geutanyoe dihancurkan oleh kelompok-kelompok yang zalim yang na kepentingan pilkada. Siap-siap syedara lôn. Maka jak tapeusaboh droe teuh. Beukong beuteugleueng beulagée teupula. Bék tatakôt, bék tasurôt meusilangkah pih. Tasusôn langkah-langkah nyang jroh keu ukeue nyoe. Peukara nyoe na keuh peukara nyang meuteuntée. Insya Allah mudah-mudahan tameudoa bak Poteu Allah beusapeue pakat beusaban kheun mandum. Nyang han ék deungoe beurati jih buet nyoe na keuh ureuëng-ureuëng nyang memang na dalam keulompok meuteuntée ataupun nyang na mat SK-SK. Ureuëng nyang dijôk SK lé keulompok-keulompok nyang ka lheueh khianat teuhadab geutanyoe rakyat Aceh. Ya meunan. Teurimong geunaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.